Kakak Ayen. Hai, halo. Apa kabar? Luar biasa baik. Ini sehat-sehat. Bagaimana? Suami sehat? Sehat sekali, no? Oh iya. Suami dulu. Saking sehat, rupa so mo talebe dang tu makang. Rupa tu size so meningkat. Ini kan lagi physical distancing, ya kan? Physical distancing. Kakak Ayen stay di mana? So berapa lama di rumah terus ini? So berapa lama? 3 minggu toh di sini. Di rumah terus. Paling kalo mo ka Manado ya cuma ka rumah yang di Manado. Cuma for mo bagojek, karena kan di Amurang nyanda Gojek toh. Jadi kalo mo suka makang apa, paling cuma bagojek toh. Cuma mo cari itu di Manado? Iyo. Oh. Kembali ulang ke Amurang. Gojek Manado maso di Amurang ya supaya yo toh. Ta pe manager, link di bio. Gojek. For ngoni tau, ma gengs, ma boy, Ayen ini mantan Noni Sulut 2016, 4 tahun lalu, masih muda lah ya. Yang jadi Noni umur berapa ya? Aduh, muda. Tunggu, tunggu. Tahun 2016 tuh umur berapa e? 4 tahun lalu. Tunggu sih. Dia lupa no. Tuh, 21. Eh, iyo, 21. 21. Sekarang? Sekarang jalan 25. Masih muda. Satu umur tau torang. Satu umur no torang, iya tuh. Cuma kan Iya, no? Supaya kita dapa lia dede-dede, ya kan, jadi pangge keke. Oh iya dah. Padahal ta pe muka no, dapa lia tua skali. Oke. Aduh. Kakak Ayen, apakah, aduh, tunggu e. Apakah ngana rasa resah dengan berita yang setiap ngana refresh, "Cuh, corona, cuh, corona"? Di segala macam media sosial corona. Susah ki kepala, corona, berita, berita, berita terus. Ya toh? Paling banyak. Kan for kita dang, kita lebih memilih untuk kita mengedukasi diri. Cuman kalo untuk hal-hal yang mungkin mo beking kita itu semakin kayak torang pe Semakin parno. Apa e mo bilang, tong pe mental itu nyanda sehat dang, jadi panako, Jadi parno, parno. Apa segala. Yang penting kan torang lakukan tong pe bagian. Torang diam di rumah aja, torang itu makang sehat, torang olahraga, begitu dang. Dan segala macam yang sudah pemerintah himbaukan. Dan kayak untuk hal-hal yang torang nda bisa kontrol, ya kita lebih memilih untuk nda mengetahui itu dang. Menjauhi, menjauhi itu. Iya, karena apa yang, kayak apa yang torang input itu juga yang jadi output for torang pe diri dang. Ngerti kayak, hah. Jadi semakin banyak kecemasan, ketakutan, ya yang torang output pun itu bisa jadi dari tong pe kata-kata for orang sekitar, orang sekitar jadi tako, iko-iko tako, betul, begitu dang. Jadi sekali. Apa kata ibu ini? Menjaga input. Oh, do. Betul sekali. Betul sekali. Ini apakah ini... Mar tunggu, by the way, itu rupa pake baju roda nih, kita nyanda, kita nyanda Iya dong, my favorite. Oh, do, do, balala. Koko punya belum ambe pengape rumah, sister. Eh, aduh, brother. Iyo betul, Koko punya belum. Do, tunggu do, kase reda do dulu ni gejala-gejala do. Iyo, kan nimbole ka sana kamari toh. Iyo, kan, toh. Ini pengaruh di usaha ya? For torang, apa e, torang pe usaha catering sangat pengaruh no, karena torang memilih untuk tutup dan apa e, karena torang le sayang tong pe kurir kan akan banyak kontak dengan orang-orang kalo misalnya pengantaran makanan begitu. Kan logikanya usaha mana yang nyanda kena deng karena penyakit ini? Semua kena menurut kita. Mungkin cuman usaha aplikasi digital no, kayak yang torang pake sekarang dang. Oh iyo, ini menguntungkan gitu no, ini Zoom ini. For kita dorang. Baru-baru baca berita, CEO Zoom dia laporkan keuntungan 66 triliun. Aduh, mana? CEO Zoom loh. Padahal kan depe aplikasi sebelum ini ya biasa aja dang. Iya, biasa aja, tidak pernah orang pakai. Setelah ini, begitulah. Oh, kita ada lia Ayen pe endorse-endorse tiap malam, apa itu? Ya? Itu endorse itu ya? Apa ya? Itu yang tiap malam ja story. Tu di gelas itu. Tu rupa gel-gel itu apa itu? Tu di gelas. Iya. Oh, kita, iya, rupa penasaran. Endorse. Mar itu memang bagus. Kita rupa penasaran. Endorse, endorse. Oh, oh, nanti torang tag. Hah? Bagaimana, bagaimana, bagaimana? Nanti torang tag. Nanti torang tag di story pa dorang, toh? Oh iya, siap, siap, siap. Tenang, tenang, tenang. Bilang. Mar memang bagus ka tu, serius, serius. Sampe Koko deng ta pe mama le suka dang. Biasanya orang yang mengendorse, dia pasti bilang sadap sekali. Biasanya. Jadi kalau menurut ngana pe kejujuran pribadi, ya kan? Bagaimana? For kita, kita mau endorse, kalaupun ada hal yang negatif, kita nda akan mention. Tapi kita nda akan badusta. Oh, oh. Mengerti, kayak kalau misalnya tu minuman itu nyanda enak dang, kita nda akan mention tentang depe nda enak. Dan kita nda akan mention kalau itu enak. Kita akan cari dari segi-segi lain yang kita mau mention dang begitu. Influencer yang baik dan benar ya begini. Begini. Eh? Jangan ngoni pe serta dibayar, pi langsung, "Oh, sadap sekali komang. Musti coba, guys." Ini baru influencer. Karena influencer itu, Kakak Ayen, adalah gelar yang dikasih oleh orang lain kepada dia, bukan yang dia yang ngaku sendiri. Kalau ngaku sendiri itu namanya Oke, siap. Kepedean. Aduh, aduh. Kepedean, kita nda pernah mengaku influencer. Aduh. Betul, betul, betul. Jadi aktivitas paling cuma pagi-pagi bangun. Malahan pagi bukan bangun kan? Tidor. Tidor so pagi. Tidur pagi. Tidur so pagi. Tidur so pagi. Aduh Tuhan. Astaga, aduh, jangan iko guys, nda sehat skali. No, salah-salah dong. Tahu bikin apa? Iya tuh. Habis itu bangun so siang. Bangun so siang. Habis itu nanti tidor lagi ulang. Paling tinggi subuh lah. So paling capat subuh. Kong apa kata? Astaga. Aduh, torang pe project itu tunda ini, aduh. It's okay. Torang pe project. Torang da susun-susun lirik so mo kelar, Kakak Ayen. Kong dia timbul ni virus ini bulan Januari. Kong kita so baca di Cina depe berita, ta bilang abis mo kanal sampe sini. Butul? Iya, iya. Ya, sebegitu waktu Tuhan yang terbaik, no. Nda apa-apa, persiapkan diri. Bae dong, apa? Aduh, negara paling parah, negara yang ngana so pernah pigi, nang Italia. Di mana? Di yang Italia paling dong. Parah nggak maksud? Oh, di Itali. Italia. Soalnya kalau dari jumlah angka sekarang, kalau nda salah ya, kalau nda salah, Amerika. US so lewat. Heeh. Kalau dari angka, Amerika. Mar kalau dari angka kematian, ta belum update lagi. Paling parah Itali, karena Itali katanya belum bilang banyak tua-tua. Ya, betul sih, di Eropa rata-rata banyak tua-tua. Oh, memang rata-rata setelah ngana pigi di sana, setiap sudut ngana lia keriput, eh? Pasti ada, dan dorang itu sangat aktif. Jadi rupa dorang pe range umur yang tua-tua itu dang banyak dang depe penduduk. Rupa kalau Indonesia kan, kalau nda salah terakhir kita tahu itu lebe sadiki. Rupa dong pe apa panjang begitulah, apalah gitu. Oh, depe apa kan tuh? Angka umur itu di atas 40-an lebih tinggi daripada yang muda-muda. Muda-muda ada, cuman maksudnya depe persentase dang lebih tinggi. Mungkin karena dorang pe apa, hidup sehat lah, dong pe aktif. Soalnya meskipun masih so rambu-rambu putih, dorang itu masih hiking, masih ja basepeda, kong naik turun gunung, baski. Jadi kayak, ah. Orang di sini hebat. Umur 60 so di rumah terus, nimau bajalan. Beda katu no culture. Bilang pa Koko, Juve nyanda jadi juara tahun ini, so tutup Liga Itali. Ah, ah. Tobat. Ini paling banyak sih di FB, Facebook. Pasti ada ngana pe tamang Facebook yang segala macam berita selalu dia share. Mau dia hoax, mau dia butul, dia share. Pasti ada. Iya, iya. Iya, tipikal anak Facebook begitu sih. Karena dorang langsung berpendapat apa yang ada di internet itu pasti butul. Padahal nyanda samua. Enak. Iya, betul. Itu no salah satu alasan kiapa kita sempat vakum bertahun-tahun dari Facebook, karena yang kita buka, pas kita buka itu bukan bawa hal positif dang for kita. Jadi kita menjauhi diri dari itu dang. Rupa mo baku veto deng tetangga lah, mo angkat teru orang lah. Jadi kayak, aduh, kita malas. Jadi kita sempat vakum dang. Tahu nda status yang so pece kalau di Facebook? Apa ya? Kumpul lagi kita, Tante. Ya kan? Aduh. Kumpul lagi kita, Tante. Kita membahas selfie. Aduh, aduh. Orang kan pe respon, apa depe nama? Spontan, dong pe respon spontan itu kan beda-beda toh. Dan itu dipengaruhi oleh banyak hal. Mungkin katu dorang mencari jawaban atau dorang mau apa. Jadi segala hal itu yang dorang terima, ya depe respon beda-beda no katu. Jadi nda bisa salahkan depe orang juga. Mungkin dong da lewati masa apa yang bikin dorang begitu dang. Betul, betul. Mungkin dorang katu ya gampang percaya atau bagaimana. Iyo. Kalau kita Sampai saking rupa khawatir, kalau kita jadi sih orang so mencari puas informasi, deng cari jawaban. So puas deng berita-berita segala macam, mau berita hoax, berita butul, ta so puas. Tapi kita tipikal orang yang kalau baca berita, kita baca dari satu sumber, kita mau cari dari sumber yang lain. Betul nggak? Iya betul, ha. Ah, jangan cuma satu sumber. Masih tuh begitu, iyo. Kalau so banyak yang bilang, ah berarti butul. Nah, kita sih begitu. Sama deng kalau misalnya ja bapriksa di dokter dang, kalau apa, kalau penyakit kritis bae dong bilang, oh cari opini kedua apa begitu. Nah, untuk memastikan. Untuk menegaskan bahwa memang, oh butul katu ini. Iya. To make sure dang, kalau bahasa Inggris asik deh. Oh, odo. To make sure. Kita nda biar orang kampung dong, iya mau tahu. Odo, do, kampung-kampung apa le? Kita nggak selalu pakai hashtag merendah untuk meroket. Udah, iya. By the way, anyway, baswe, ma gengs, ma boy, Ayen ini pernah collab deng kita 4 tahun lalu, 2016, di channel Tricot. Ngoni lia, ini depe cuplikan, asik deh. Tomo collab dengan Torang mo collab dengan Noni Sulut 2016. Dengan Nyong Panjurang 2016. Jangan pakai malu, pulang Manado. Bangun kampung yang lebih bae, kampung babae. Jang pake malo, pulang Manado. Depe full video, klik link di bawah. Itu dia, so lama sekali itu, Ayen baru jadi noni itu kan, 2016 no. Tuh, jang pake malo. 2016 atau 17 tuh? 2016. Lupa le. 16. Definisi influencer apa sih menurut Kakak Ayen? Menurut kita, influencer itu sama orang no influencer. Karena pasti torang dimanapun torang berada, torang meng-influence sesuatu ke torang pe lingkungan. Cuma bedanya, jadi berapa banyak orang yang torang influence begitu? Iya, itu. Cuma de audience no yang beda gitu. Oh, gitu. Bedanya di situ. Sedangkan siapapun yang depe followers cuma 20, mar kalau dia boleh bilang, "Tolong like ini," kong depe followers iko, berarti sudah meng-influence seseorang. Meng-influence. Kayak mau sebar hoax, kong orang percaya, itu kan meng-influence. Jadi tergantung kan torang meng-influence hal yang bagaimana dang. Apakah Kakak Ayen tertarik menjadi selebgram? Selebgram itu ja ba apa e? Oh. Kita udah tanya serius. Oh, oh. Waktu itu susah mo cerita pasti ini. Kok dia ketawa apa? Oh, oh. Weh, tolong akang. Kita nya bermaksud. Mar betul kita kayak apa sih definisi selebgram? Nah, kayak kita masih bingung. Kita juga tidak tahu. Untung kita tanya. Oh, kita le nyanda tahu. Dorang pakai apa? Kan yang tahu, selebgram itu Berarti selebgram, seleb, selebriti Instagram. Iya. Berarti dorang menjadi selebriti di Instagram. Kalau di YouTube, Twitter, Facebook, oh tidak. Oh, mungkin orang-orang selebriti kan itu mungkin orang yang terkenal tuh kan. Iya, selebriti kan orang terkenal. Tuh. Oh, berarti orang yang terkenal yang di Instagram. Iya. Oh, sudah, sudah, sudah. Kong dorang pikir apa dong? Ya. Kan nyanda tahu. Kayak influencer. Influencer pun tuh, definisi influencer nanti kita pikirkan itu ya beberapa waktu lalu, kayak apa sih kok ini influencer ya, kayak cari dang depe arti apa so ini gitu. Tapi selebgram kita tanya. Dorang bikin apa? Iya kan? Dorang pe isi DM apa? Asik deh. Eh, aduh. Minta udah. Berarti KKN, rencana-rencana keluar ini berarti segala macam dibatalkan. Rencana apa yang terdekat dekat-dekat ini? Sedih. Aduh, torang kok berencana biasa. Maksudnya jalan-jalan begitu? Ya, jalan-jalan, jalan-jalan. Keluar daerah. Jalan-jalan keluar daerah. Jalan-jalan sih torang biasanya spontan. Oh, spontan. Oh, cuma Terlebih saya spontan. Heeh. Kalaupun saya mau planning, paling itu 3 bulan sebelum, itu so jauh sekali. Itu pun kalau mau booking visa atau apa. Kalau nda, ya biasanya lebih ke spontan, no. Oh, jadi misalnya dudu-dudu aja, kong misalnya dalam 3 minggu. Dudu-dudu kong. Atau dalam 1 bulan. Nyo tong pigi. Iya, menyerang, yo. Yo, prepare jo. Yo, begitu. Ya, nyanda saat itu juga, yo. Oh, menjetrek ke sini, begitu. Oh, dibatalkan semua. Apakah Ayen salah satu yang parno dengan kondisi ini? Parno, maksudnya? Tako-tako dang mo keluar apa to, atau mo babli kong depe doi. Rupa so dari mana depe doi ini? Oh Tuhan, pegang doi. Oh, jadi cuman abis pegang doi pakai hand sanitizer gitu, atau cuci tangan. Soalnya kan kayak berapa waktu lalu kita babli to di Manado, apa, for torang di sini dang, kebutuhan sehari-hari. Nah. Kong di luar toko itu sudah disediakan hand sanitizer, tempat cuci tangan, sabong. Oh. Nah, cuci tangan pake sabong. Cuci tangan. Gitu. Oh, gitu. Bagus sekali. Heeh. Cuci tangan. Jadi ya mantul. Betul, orang pa kita pe muka rumah le so sedia piso. Eh, mau apa? Maaf, mau buka tu pembungkus, hati-hati doe. Mau buka tu pembungkus Sunlight supaya boleh mau cuci tangan di muka rumah. Oh, gitu. Gila. Oke, iya. Oke. Nah, kerantaran so pe kangen kong so mo pake piso dang, dan terus baku dapa maitua. Oh, kong so mo baku iris jo. Torang so mo closing ini, tidak terasa. Siap. Terima kasih banyak Kakak Ayen atas waktunya. Ditunggu project-project torang dua. Awas kita hubungi kong nyanda balas, kita nyanda mau togor pa ngana sampe abis corona. Oke. Ampun, Bang. Yo. Jangan lupa follow Kakak Ayen pe Instagram di sini, ya kan, timbul follow, follow. Dan begitu jo. Sampai jumpa, ma gengs, ma boy. Dadah. Dadah.